नेटा जंगुबाई दरबारतगा ना समाजने वातेर नावर लिंगु दादलेर, नावा जंगुबाईकुन अहने 36 कोटि पेनकुन हेतु कीसे, पेनदा कालकनगा नावा तला इरसे ना समाजुन आशीर्वाद सियार इंजेर गोष्ठीते मोदल कीसेर, इदु दरबारतगा मावोर पेद्दलकु जंगो लिंगो पीठाधिपति कुमरा भगवंत साबुन, अहने इदु गण संस्थातुन ताकसीसेर मंतेर मावोर उम्मडी जिल्ला अध्यक्ष आत्रम रघुराम साबुन, अहने मावोर आदिवासी अडवोकेट पेंद्र प्रभाकर साबुन, तांतेर मोदलु चोकोटना विचारते नाटे अन्नदान कार्यक्रम निर्वहण कीसेर मंतेर नाटो पाटलाल, देवरी, महाजन, नाटना रहित, अहने मावा आदिवासी न्यायवादी पेंद्र प्रभाकर साबुन, अहने मावा समाजनगा आध्यात्मिक वेत्ता वायपेटा जंगु सामिन, अहने मावोर मास्तरल सीनियर सिटीजन, वेल्ले विचारने मेधावी वर्गमनगा मा उद्यमनगा की माकुनु सूचनल सीसेर मावोर अनका देवेंद्र सामिन, अहने मावोरु समदिरकुने पोरोल पोरोलते, इगे सरपंच साब मंतेरु, समदिर मंतेरु, समदिरकुने कैक जोड़ी कीसेरे बाईना आशीर्वादने चोकोटना विचारतुन गड़ी कीसिकुन मुने ओकटिन वलता। नाक सीता अवकाशमुनु नाहगा मत्ता रेंडु शब्दा मेन्ने मीकुन वेहका। नेडु शांतिते आध्यात्मिकमने मरट संजर मंतटु। ननके दीक्षा येत्ता। और वायपेट स्वामी गिरे स्वागतम अंता। और पूजा मोदल स्वामी काल कर, पेनदा काल करसि स्वामी और दस्ते तरवात नीति नियतना खानदान आंदट मरटु। ते मावा इद पीढ़ी, मावा चरित्र वेसर मंता, मावर पेद्दल वेसर मंतेर कि नेडु मावा देव खानदान आन नीति निजायित मंजर मरट मुने सोंजर मंतट। अदाता समदित पेन महगा नादे मासर मंता, मरट नादे कीसर मंतट। वास्तवानिकी इद महगा बद्दे चरित्र सेले तर बति मावर तादु बाबुर कीता कार्यम मरट सूड़सेर सूड़सेर वागु नेरुसीसर मरट नेडिगे वेरी वासर मंतट। नाकु उंदी विचार वासर मंता, इच्चो डगुर चरित्र मावर पूर्वीकुल बांडी कीसी इरमांकी इनवलता नाक उंदुन जोका नाकु वेल्ले तकलीफना गोष्ठी वासर मंता। लीकिसी मंदुते बच्चो चोकोट आंदु। बारी इंतन गोष्ठी जरितगे नाक सेले सेले तेगिरु 30-32 साल तो आसर मंता। नन्ने पीड़ित चरित्र करियन लासी नाक इच्चो वेले टाइम पिकता। चुडुर आदले नन करिंदुंते इदु नावा ना समाजना अभिवृद्धि बसके आंद इनवलता नाकुन उंदी कोरिका मंजर मंता। वड़कसेर वड़कसेरेने मावर सेडमकी सीताराम साहेबुन गिर मरुंगतोन, अहने मावर कलाकार मेसराम मेघराजुन गिर मरुंगतोन, मापि कियाना। बारी जरितगे नेडु मावा जातिता जागृतुन लासी, धर्मतुन मुने वोयन लासी ऊरु कलाकार प्रदर्शन रूपमने ऊरु मावा जातितुन चैतन्य कीसर मंतेर। नेडु गोंडी धर्मता रक्षणतुन लासिन मरट नेडु समावेश एर्पाटु आसर मंता। मरि नेडु मावा गोंडी धर्म बतल आंद इन मरट जोका येत कीसकुन मुने वोदता मावा मा पोरो बाध्यता मंता। नेडु मरट धर्मतुन रक्षण कीतके धर्म माक रक्षण कीसर मंता। नन्नु मीकुन विचार वेहका ते नेडु मावा धर्म इच्चो डगुर इंजरितके निजानिकी अदु मरटु बै अदृष्टवंतलकु। नन बारी इंतन जरितके मावा धर्मदगा पटेल व्यवस्था मंता, समदिरकुने माहित। पटेल व्यवस्थातगे बतल जरगंता इनवल माक समदिरकुने माहित मंता। इद पटेल व्यवस्थातुन सूड़सेने डॉक्टर बी. आर. अंबेडकर की नेडु दिल्लीदगा पार्लमेंट तयार कीतोर। अगा बहन पटेल व्यवस्था ताकंतई इगे गिर हाने ताकन इंजे दिल्लीदगा गिर तयार कीतेर। इगे राष्ट्रमनगा सूड़ते इगे असेंबली व्यवस्था गिर मा पटेल व्यवस्थातुन सूड़सेने ऊरु ताकुसीसर मंतेर। कि नन बतल इंतन जरितके इदु दीक्षते उंदी शांति इनवल वांता, आध्यात्मिकतुन संग शांति इनवल वांता। आ शांतितुन इंदले बतल आंता जरितके मानव परिवर्तन इनवल आयना। इदिता शब्दते मरट रोजी विश्वरन संजर मंतट। बति नन उंदी जागा सूड़तोन, महाराजकु मा आदिवासी समाजनगा महाराज गिर तयार आसी मंतेर। अद महाराजना ऊरा पिसगति, ऊरा मनवल, आचार विचार ऊरा सूड़तके नाकुनु मावा समाजनगा, साधारण समाजनगा मंता तानुंते जरा चेंज आता। बारी इटु चोकोटना रोह दोस्तेर, चोकोटना जागनगा नौकरी कीसर मंतेर। ऊरा वड़क वड़क मानदान मंता। चदातल गिर महगा गिर मंता। तेके इंके सूड़ाट जंगो लिंगो संस्थानदगा उंदी सिद्धांत मंता, आ सिद्धांत पीस संजर मंता। सादर आदिवासी समाज मंता, ऊरु पूर्वीकुल मारु वेडुलकु कीता कानून कायदा पीसकुन ऊरु सोंजर मंतेर। आध्यात्मिकनगा महाराज मंतेर। महाराज इके अके, इके मावेर मा डगुर वेडिलना कीता कायदन सूड़सेरे, मल्ला इके मावरु महाराज आध्यात्मिक वेत्तल मंतेर, महाराजना सूड़सेरे, तानकुन तेन बैलेंस कीसेर वोयवले इदु जंगो लिंगो संस्थान इनवलता मंता। तान लासी मरट समदिर जाने मास मुने सोनवलता अवसरम मंता। तेनेनो समाजनगा उंदी परिवर्तन वायना, परिवर्तन वायना इत्तके चेंज आयना। मरट नेडु जंगुबाईना दीक्षा येत्ता माकुन सूड़सिकुन उंडे दूसरा समाज गिर वायना इंजरितके मोदल बतल आता पहजे? मरट सुधरना आता पहजे। नेडु दीक्षा येत्तुर उकुन नी बारी येत्तकी इंतन जरितके माकुन सूड़सि उंडे वर वाटनुरु, वाटंतोरे वाटुरे, तेंदुन महित नि बोन जीवतुन महित। और बसके वाटनुरु, मावा परिवर्तनतगा चेंज आतेके। अरे ओर चोकोट आतुर, ओर सुधरना आतुर रा। ओर पेनदा जाड़ते सोतुर रा, जाड़ते चोकोट आतुर ओर। ओना सूड़सी ननगिर आकाई बदले इनवलता कल्पना इनवल माहिंदल पेन ऊर पेट्टित गली हंता। तान लासी ने बदेते मावा समाज नगा दीक्षा येत्तुर दादलेर अनि बाइक मंजित मोदलते मावा जीवन परिमाणम नगने परिवर्तन वाता पाहजे। इद परिवर्तन वायन लासी मरट पेनदोन ते कई जोड़ी कीसिकुन सक्रिय तेची काल करंतर। पेन सीयर, सीयो इनवल तायो। अद पतल इंद्रितके हवद गड्डीवे निरुसी सिकुन पेनदी निमई सूड़ा इंजर इतेके अद करेक्ट आयो। मरट बद विचार ते पेन मरट आशीर्वाद ने मरट विचार वचन तलकंतर के तान पुरे मावा कीवल काम गिर कोंत मंदंता। अद काम कीतेके माकुन बदे उंदी डेवलप आया। इनना विचार नन मीकुन बारी वेहचेर मंतोन इतेके समाज नगा नन मंतोन, पुरका बापूराव साब मंतोर, एडवोकेट साब मंतोर, राजू साब मंतोर, पुष्पा बाई मंता, माकुन ऑफिसर लेवल तगा समदिरे माहित। नेंड दूसरा पजा वातुर ओर, नेंड समदी रंगल नगा डेवलप आतेर। आईटीडीए येतुर, समदी येच्च वोतेर, मरट गिर बारी येतो वोतेर। मावा की चोटा को डेवलप आसी, मिरट कीतंग नमक मुने मंतोम। मावा गोष्टी ऑफिसर केंजसेर मंतेर, मरट गिर बारी सुधरे मायवा। आईटीडीए ता लोनकु वाता, दूसरा इद महना 10 तारीख लास्ट मंता। 30 ताल ते 40 वेरी लिस्ट मंता। लिस्ट नगा मिरट ऑनलाइन तगा अप्लाई किम। ममक ऑफिसर नगा वड़ककोम, मीवोर नाटोर सरपंच नगा वासी वड़ककोम, मी मंडल तोर बतल मैनेजर नगा वासी वड़ककोम। इद विचार तगिर मिरट मावोर समाज नगा आतेर इंजेर पेनदा रूपम ने मीकुन की मावोर इंजन माहिंदल की हेल्प आतेके नाड़ी मीवा नाटोर इंदेर दीक्षा वाटतोर रा, प्रति उंदी नित्ता आता रा, चोकोट आता, ओन सूड़सी ननगिर वाटतेके बतल रे इन कल्पना वाता पा। अद नेंड पंचभूताल कुने पेनक इंजन मरट पूजा कीसेर मंतोम। बयटगुर संस्कृति, आदि इतल संस्कृति बोनगन सेले। महगटले सूड़सी करितुर ब्राह्मण, ब्राह्मण बोरे सेले। वास्तवानिकी वेहाना इंजेर इतेके प्रपंचमुन उंदी सरी तोहतटे मरट। अद आता ते बैवेले मंता विचारकु, आ विचारक गिरे वेहन लासी गे नना बारी ते नना वरोनय आयोन, समदिरा विचारता। गोष्टिंग गिर गड़ी कीसी मरट मुने वोयवलता गिर अवसरम मंता। इद विचार समदिरे वातुर केंज कीट, केंजसिकुन तान आचरण गिर कीट। अनि नेंड तेन पावे मातापिना काम गिर मावा बलानु, तेंदा कोरिका गिर नेरवे, माकु तलकता कोरिका गिर मावा नेरवेरर। अचुकुना सद्दी मरट मुने दाकाट, मीकुन ममक मंतोम। मा समदिर लासी पेन मंता, पेनदा आशीर्वाद ने मावा समदी काम कांता। बद विषयम तगा मरट पजा वायवलता सेले। नना वास्तवानिकी वेहाना इतेके ड्रेस वाटसिकुन नना जंगुबाई दीक्षात रोपो कोंदी ते सोंजेर मत्तोन। सोनेके सोनेके नाटुन मंडल तगा उंबरी इनवल नाटुन करुम येवतोन। अगा लमड़ा तांडा वाता, उंदी चोर कांडी मंतोर, राम राम इत्तोर। नना दीक्षा ते मंतोन, नाक मंता गिर लमड़ाल इंजेर पति राम राम इनेके नावा जीवा बतल आता इंजेर इतेके येर आता। तान लासी मरट बद काम कीते गिर बोडसिकुन काम कीकट, अहंकार इनवल काम सियो। प्रति आसिन साकुन तिंदना बोडसिन मरट काम कीकट। बदंगा गिर वेरिवकिने मुने दाकट। ईता विचार समदिरगा वायक पाहजे। नेंड मावा जाति सुधरना आता पाहजे। बस्केट गिरा ई मरट हिंसा कीवा इंजेर अगक अगक वेहतेरेन वासेर मंतोम। दया कीसी कैदे हिंसा कीसी तिनवट, तिनकिट, तिनट, तिनवट इनवलता सेले बत्ती। तान गिर उंदी टाइम टेबल केटाइंचट। बारी इंजेर इतेके एक सारी दीक्षातगा सोत्तेके ओर महाराष्ट्र, महाराष्ट्र नगा मरट बगरा इनवलता गिर पजा मुने आयवल संदर्भक आसेर मंता। काबट्टी ना आदिवासी समाजम बदलिंतना इंजेर इतेके पवित्र पूस महना अनि पवित्र बावे महना, बावे महना, इव रेंड महनान ते मरट पेनदा विचार ते मरट मुने सोनना अवसरम मंता। इद मावा कार्यक्रम मीडिया मित्रुल गिर वातेर। ईनाडु मित्रुल, आंध्र ज्योति, साक्षी समदिर गिर वातेर। ओर गिरे मावा जंगुबाई चोकोट कियर इनवलता विचारम मंता। इतल विचार समदिर गड़ी कीकाट, समदिर मुने वोकाट, समदिर चोकोट आयर। ना समाज पेनदा, 36 कोटि पेनकना आशीर्वाद ने पूरा रोन रचा, पूरा संसार, पूरा चुट्टाल्क, मावा समाज समदिरे अभिवृद्धि आसिकुन पेनदा आशीर्वाद ने माकुन सित्तुर सीयर। अनि बस्केट गिरे मरट पेनदोन तलकनेके जरासा तलकवा, माकु बच्चोक पाहजे तान जास्ती श्री श्री किशन महाराज ओनो इके पेन बचर पलते कचर सींता। मावोर वेडिलको वेंडे केसतोन बतल इतेके पेनदी डॉक्यूमेंट जावा सीन सितुर रा, इरंत गिरे तानगडल जास्ता कोरिकुनाट। मीवा कोरिकलकु समदिरकु नेरवेरचर। इद नाटे जंगुबाई ना आशीर्वाद पुटार, आदिवासी समाज ना आशीर्वाद पुटार, नावा आदिवासी समाज मुने दायर पेनदा आशीर्वाद ने समदिरकुने चोकोट आयर इंजेर विनंती कीसे पेनदुन, नाक सीता इद अवकाशमुन नावा रेंड शब्द वेहसेर ना गोष्टीतुन इगेट के नना आपुसिंतोन। जय सेवा, जय जंगो, जय लिंगो।